नरा तो भई ना है नी, हेंकड़ियो लीनी ज फिरे, जां तार खुल्लो दिख्यो कि फसायो अपणो हेंकड़ियो। जिना भई ना के याद नी होय कि हेंकड़ियो कई होय, अब वो पेला तो हेंकड़ियो कई होय, वो सुन लो। हेंकड़ियो मतलब जो डायरेक्ट कनेक्शन पे तार, चाहे जहाँ की जगह अपणो तार टांगी दे, है ने, उको बोले हेंकड़ी। हेंकड़ी, तार की ऐसी हेंकड़ी रहे, तो अब पुरई दे तार में, क्योंकि कनेक्शन तो रहे नी उनको, तो आसा का आसा ज नरा है नी, उनकी हेंकड़ी लीन फिरे। हर बात में उनको हेंकड़ियो तैयार। अपन ने कहाँ कई गया न कई बात करी कि उनने उनकी हेंकड़ी टांगी, कट, अन वे बीच में कूदी पड़े। अब नई बात या है कि इना साल या बरसात असी हुई री, फर्र, फर्र, कि ब्याव शादी ना में जावां न वे टेंट का पंखा लगे रहे, वे पानी उड़ावे ने, नरी जगह ही घणाश्यान, बगोदा न, गोलवाड़ी, अयाड़ी तो हूँ काल परसों पावनो गयो थो, तो वे कहे कि अभी तो इना चद्दर ना को जंगी ज नी धोवानो है बेई जी। इनका ऊपर पड़िया हो, अभी तो पत्ता दत्ता दऊ रहे नी, धोसो नी झड़ियो इनको, इतरो पानी पड़ियो है, पर जसा तसा बोई दियो। तो मैंने कयो, हाँ, तो चार छह जना बैठा था, अब बात भेला बात निकला, तो या ज बात करा, अब अपन हजू कई बात करा, गांव का लोग ना मिला था। तो मैंने की दी यार, कि यार, अबार पानी बहुत कम पड़ी रह्यो यार, हैं? हर साल कैसो सरबेत पानी पड़े, ने खाल नाल पूर लई दे, ने नई मेर ना फाड़ दे, अन मेर ना को गारो न्या को मां न, मां को मां बिवई दे। आसो पानी पड़े जो इनी बार पानी नी पड़ी रह्यो ढंग से। या कई फुहार यार, सावण सेरा जैसी भी नी पड़ी रही है यार। अब जां मैंने या बात की कि वो जो दूसरो दादो अपनो हेंकड़ी लेन तैयार बैठो थो, उन्ने तुरंत उकी हेंकड़ी टांगी दी है। पानी आसो पड़े नी तो कई होए, आसो ज पड़ेगो पानी। तो मैंने कयो, आसो ज क्यों पड़ेगो दादा? हैं? भाई प्रकृति कितनी सुंदर है। हर साल लोग होण फोटो खींची खींची ने वीडियो बनई बनई डाले कि हमने ये वृक्षारोपण कर दिया, हमने वो दादाजी के नाम से वृक्षारोपण कर दिया। नेताजी होण जहाँ जाए मां की जगह झाड़ चोपी रिया है। हाँ, बरसात में हरियाली, हरियाली ने पानी नी पड़ी रियो, तू कहे कि आसो ज पड़ेगो, तो आसो ज क्यों पड़ेगो भैया? कहीं तू आसो तो नी वी म्याड़ी जंगल में जाके ने झाड़ चोपी रिया है, तू आई से कुराड़ी लेन दूसरा काटी रियो, पेड़ कम करी रियो, ऐसो तो नी है। अरे, ऐसी बात नी है। मैंने की, फिर? महंगाई कितनी बढ़ी गी, उन्ने उका दिल का छाला फोड़ना चालू करिया। कहाँ की बात, कहाँ को, किनी बात को कोई लेनो देनो नी, वा बात करी रह्यो। अरे महंगाई कितनी बढ़ी गी, तो मैंने की महंगाई को पानी से, अरे पूरी बात सुन ले यार, बात पूरी नी होई, बीच में ज कूदी पड़ो ना बांदरा से। तो मैंने की दादा, अब वो थोड़ा ज्यादा पैसा आलो थो, तो अपन ने इतनी सुन ली, लेकिन तो अपन कोई का बाप की नी सुना इतनी, इतना में तो रेंची दां। पर अब ठीक है, चार जना में बैठा था ना, अपन गांव में थोड़ा हिसाब से रहा, बाहर तो अपन सबका मालूम, बहुत पहलवान है, पर अब गांव में तो अब सबको नी करी सकता नी, अपने तो भैया, भैया, ये कई बात है, कई बताओ, तम कई केणो पड़ी रह्यो तमारो? तो के, अरे, नरा अपना सासरे जाए, बुआ सासू का न्या जाए, मासी सासू की छोरी ना का न्या जाए, तो 500-500 रुपया बान करी न आए। अने वी कार से जाए तो 500 की तो पेट्रोल, गैस ने डीजल ही बली जाए, तो फिर उका यां करी कई? 500 रुपया, महंगाई कहाँ से कहाँ चली गी, अन 500 रुपया बान करी न आए, हैं? तो पानी नी पड़ेगो तो फिर पानी कहाँ से पड़े? तो मैंने कयो, दादा, वो भगवान के तुम 500 करो कि आठ, अरे पूरी बात सुन ले, तो मैंने की, पूरी सुनई दो भैया। अरे तो दूसरी बात या है कि 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख रुपया को हलवाई करी रिया है, अन तमा सरू रबड़ी बनाई रिया है, अन तमा सरू असा ना, वे कई रे, वे काजू, बादाम, खसखस ने इनकी बर्फी बनाई रिया है, आई गोंद का लड्डू खवाई रिया है, आई 12 तरह की सब्जी ने 15 तरह की मिठाई ने, असा गार्डन में ब्याव करी रिया तमा सरू। आई पंगत में मेलने वाला लई रिया न, डीजे न बाजा न घोड़ा न घोड़ी न, कई तमार में अक्ल ही नी, सामने वालो 20, 30, 40, 50 लाख रुपया फूंकी रियो न, तम जाओ तो खाई लो अंड संड, अन लिफाफा में के तो 20 रुपया नी तो 50 रुपया धरीन चल दो, तो 50 रुपया में कई करे दादा? कहाँ से पड़ा पानी? तो मैंने की, बात तमारी सगली सही है, मासे सुसरा का न्या, फूफे सुसरा का न्या, ब्याव में जावा तो 500 से ज्यादा देना चाहिए। 500 में कई नी होय, 1500, 2000 देना चाहिए, पर वी 500 दी गया, उको कई, वो 500 दी गया, तो इका सरू अपन 500 दिया है। ने तम हमारे लिफाफा में मान लो 20 रुपया या 50 रुपया दी गया था, अब झक मारी ने हमारे भी 50 रुपया देना पड़ेगा। अब ज्यादा दी दो तो भी घर में कला होय। मान लो कोई अपना बहू का मेलने में 50 रुपया दी गयो, अन अपन उकी बहू का मेलने में जावां न, घर में से गृह मंत्री पूछे, "कितना पैसा दोगा?" तो अपने 100 रुपया तो देना पड़े यार। अब 100 को जमानो, 100 से कम को, अपना ने 50 दीन गयो। हाँ, 50 से 1 रुपयो ऊपर नी देन दूंगा तमारे। मार तमा कन तो बहुत पैसा आई गया, अने आई गया होय तमा कन ज्यादा तो हमार दी दो। 50 दीन गयो हो तो 50 ही देना पड़ेगा। तो घर में कलो हो, उससे तो अच्छो 50 ही दो। अब महंगाई बढ़ी गी तो सगला के सोचनो पड़ेगो। धोयावा लत्ता पेरीन जावा, अपन ने 50 दीन आवा, तो 50 को जमानो गयो। अब 100, 200, 500, मका समझ नी पड़ी कि हूँ कदो उकी बात में गयो ने कदो उकी हेंकड़ी मां हेंकड़ी टंगी गई। मैंने कयो दादा, बात सही है तमारी, हुई सकतो है, तो इको कई निराकरण, कई इको उपाय है कि नी है? कहे, "है, बाद में बताऊंगा।" तो मैंने कहा, "बाद में बता दीजिए, तो क्या बात हुई?" अब तम म्हारे खाली कमेंट में या की दो कि कई वो दा की रो तो वा सही बात है कई? इना लिफाफे में पैसा कम धरा, उका सरू कम पानी पड़ी रियो कई? बताओ जो तम कमेंट में। अन अगर दूसरो यो बताओ जो कि फिर कितना देना चाहिए आजकल इना महंगाई का जमाना में। जय राम जी की। ने भगवान प्रभु परमात्मा से निवेदन है कि थोड़ा अच्छो पानी आए, अभी बहुत सारा गाँव ना में ढंग से बोनी ज नी हुई है, तो अच्छो पानी पटकी दीजो। आज एक लाइन तमारे सामने प्रभु का लिए फिर कहूँ हूँ कि दिन दिन बादला न रात में तारा, आई जा रे पानी बाबा पाई लागा थारा। अरे महंगा मोल को बीज है लाया, घर भर का न मिली न खूब खाद है उड़ाया, उई का मत कर बंटाढारा, आई जा रे पानी बाबा पाई लागा थारा। जय श्री राम।